Blung hlâo Siu Lan kâo bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta khăp pơeng, khăp theo dõi kênh YouTube Siu Lan. Jing ră anai Siu Lan tăng ră pơthâo kơ abih bang rĭm čô ƀing ta, jing hơgơdơ̆k kơ ră anai dua mơi wa Kinh jing ngă adơi ayŏng anai. Mơi ngă adơi ayŏng, mơi tổ chức mơi anet neo anai. Samơ̆ mơ̆ng klăm anai, kơ ih theo dõi mơi nao plơi kơ hrŏk pơ čă tơl kơ hrŏk, sŏk nŏk kơ rasong kăt anai. Kơ yua wĭ anai, mơi nao pơ čă tơl, mơi nao plơi jing anai, anŭn jing tŏ tơi jing mơi rơi kla yơh, mơi tổ chức mơi mơñum mơi, mơñum mơi đa sang wa Kinh, đa plơi Sông Cát anai, đa huyện Đức Cơ, xã Ia Kla. Anŭn hlâo tăng tui Siu Lan nao khám phá ră anai met nong ayŏng adơi ta anai wơr ih. Tơdah ta met nong ayŏng adơi ta mơi ủng hộ tinh thần, met nong ayŏng adơi ta bấm brơi Siu Lan một like ha. Tơdah ha met nong ayŏng adơi ta mơi theo dõi kênh YouTube Siu Lan, met nong ayŏng adơi ta bấm đăng ký kênh. Anai ta nhấn chuông để nhận được thông báo ha. Anai ta ôn kơ pơthâo hiăp lŏm anai, ta tui mơi bắt đầu mơ̆ng klăm anai, mơi nao khám phá nao su kơ hlơi sŏk nŏk pơ čă tơl, mơi nao su kơ hlơi sŏk nŏk pơ čă jing kơ hrŏk kla mơi jing ta lăng mơi quay review mơi tơlơi mơñum pai soi anet neo đa sang wa Kinh anai. Anai, let's go. Kơ lăng ha, theo dõi mơi su rah, plơi Nam Rơk kơ, kơ rao, kơ kăt nek lăk. Anai mơi tăng kơ sem plơi kơ Nam Rơk ta lăng, hrŏk kla mơi mơñum pai soi. Jing kơ rơi, mơi wa Kinh. Ră rem lah, ră rem lah. Ră rem lah. Čŏh xe pơ adih wơ̆t anai. Čŏh xe pơ anŭn bat yơh anai. Čŏh xe, čŏh xe, čŏh xe. Anŭn bat hông bat. Ră mơi ră pơ čă Đức Cơ anai, pơ huyện Đức Cơ. Alah. Tŏh mŭk anai, tŏh mŭk anai. Bat, mơ̆n lŏn ră kơ mơi thong pơ huyện Đức Cơ lăm anai. Alah. Mơi ră thong pơ anai anai. Thong pơ huyện. Rep le gơ̆ Nam Rơk gơ̆ gĕt. Ba dia berhenti, nih, thun. Nah. Nah, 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 ba thâo. Thun gơ̆ gĕt. Ba quay. Tŏh mŭk, Pak. Mŭk. Tŏh mŭk yơh. Kơ tŏh mŭk. Ơ, ñu čŏh xe kơ dia. Dia. Nah, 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 ai kơ ñu čar ta tơl. Ơ, anai mă. Yơh, pơpă lĕ, bơni lĕ. Ơ, pơpă. Vừa qua, chính phủ đã phê duyệt đề án trung tâm dữ liệu quốc gia nhằm hình thành kho dữ liệu về con người, kho dữ liệu tổng hợp từ các cơ sở dữ liệu quốc gia trong thời gian tới. Và bắt đầu cái xây dựng cái cơ sở dữ liệu quốc gia, song song với xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia và xây dựng cơ sở dữ liệu các bộ, các ngành, các địa phương. Rồi bắt đầu cái phong trào chung là xây dựng cơ sở dữ liệu của các doanh nghiệp, các cái chủ thể, rồi các cái tổ chức, rồi bắt đầu phong trào xây dựng cơ sở dữ liệu cá nhân, cơ sở dữ liệu. Và các cái cơ sở dữ liệu này nó phải kết nối với nhau. Trong quá trình kết nối với nhau đó thì nó sẽ kết nối với doanh nghiệp. Ví dụ chính là như vậy. Và đang triển khai cái cơ sở dữ liệu quốc gia và chính phủ thì đang, plơi luă pơ ih. Hai mông lĕ đi, hai. Ê, ê, blơi pơ̆n lah hă? Blơi găt gơ̆ anai hă? Sĕt anai, sĕt gŭt hai nă. bạn có cái điều kiện Mă, mă, mă đi lĕ bĕ anai. Găt. Pi ka ơi. Găt gơ̆ anai, anai kơ lă. Blơi lĕ net. Anai, anai, em rao. Em rao anai. Anai. Em rao. Chính phủ chia sẻ, ngoài yếu tố về con người thì Việt Nam của chúng ta cần có những giải pháp như thế nào về thể chế, Pơpă, rao pơpă lĕ. Đồng bộ cải cách thủ tục hành chính và chuyển đổi số. Xin trân trọng cảm ơn. Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chỉ rõ hai giải pháp cơ bản. Ứng dụng chuyển đổi số và cắt giảm thủ tục hành chính là hai trong nhiều cái giải pháp. Rao lu anai lah. Cho người dân và doanh nghiệp, giảm cái chi phí tuân thủ của người dân và doanh nghiệp. Rồi cái vấn đề thứ ba là cho vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, hải đảo. Một là lấp cái điểm lõm về sóng, hai là lấp cái điểm lõm về điện và cái chính sách ưu tiên để làm sao khuyến khích nâng cao cái năng lực công nghệ thông tin của người dân, doanh nghiệp ở vùng sâu, vùng xa. Pơpă, dăm pơpă dăm. Hăng. Nhân dịp tháng Thanh niên 2024, kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Thủ tướng Phạm Minh Chính gửi đến các đồng chí Bí thư Trung ương Đoàn và toàn thể các bạn đoàn viên thanh niên Việt Nam lời chúc mừng tốt đẹp nhất. Ơ, ƀong Bobby pơ anai mơ̆n. Hả? Bobby pơ anai ƀong mơ̆n. Bài bản, tổng thể với lộ trình phù hợp. Người đi đầu làm chủ công cuộc chuyển đổi số và phát triển Việt Nam sớm trở thành quốc gia số. Thủ tướng đề nghị đoàn thanh niên cùng toàn thể thanh niên Việt Nam phát huy tinh thần năm xung kích, trong đó thực hiện nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia. Xung kích trong nâng cao nhận thức số, xung kích xây dựng hoàn thiện thể chế số, xung kích phát triển hạ tầng số, xung kích đào tạo nguồn nhân lực số. 85 này, còn đây là 70. Quan trọng là sứ mệnh của mình. Xử lý kịp thời các 85 luôn. Còn đi, còn đi. Anh gà 85 hay 70? Hả? Anh gà 85 hay 70? 70. Phải phối hợp hỗ trợ đoàn thanh niên tại tổng hợp chính phủ, các địa phương và nhân dân cả nước hy vọng và mong muốn đoàn thanh niên. Dạ. Một ký bao nhiêu chị? 6742. Đấy. 420 đây nha. Giá kìa, một ký đây kìa. Này, cái này này. Cái này 70k, 85k này một ký. Cái gà này này, cái gà này là 2 ký 3 này, 2 ký 35 này, là tính 2 ký 3 này. Nha. Cái gà này là tính 2 ký 3 đấy. Ok, ok. Đấy. Tiền đây là 124. Ra rồi cái đó. Là 184, lấy trăm tám, cái con này nữa này. Dạ. Nha, là tổng thể là bằng 500 là đi là 600, và 420, 200, 500, 500 là 700, đúng không ta? Cái nào 420? Tám là với 400, 600 cả. 600 tròn. Chắc chắn chưa? Chắc chắn rồi. Rồi, ok. Đó là bớt trong đó. 580 là hả? Đây, bên đây 420. Đây. Đây, 600. Đủ chưa? Đủ chưa? 620, 600 tròn đấy. Ui, nghịch quá. Bên này lên tivi đấy, cái này ok. Tivi đấy. À, chị có YouTube Siu Lan nhá. Rồi, à, Siu Lan này. Ok. Rồi. Đây. Có bao, lấy bao bỏ vào. Vướng mắc bất cập khó triển khai thực hiện, đặc biệt cần rà soát để không bị ra khỏi, ngăn chặn được tình trạng tham nhũng, lồng ghép lợi ích nhóm, lợi ích của cơ quan quản lý, mà sự hợp tác thỏa đáng vì các quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của người dân và doanh nghiệp. À, ba cái này chính là 600, 600 nghìn. Trên đây là năm tù. Đây. Ña. Là tôi ña, ña nụ. Hả? Ña nụ, ña nụ. Có ña không vậy đâu? Ok, cái đại là tôi là. Không, không. Cố gắng không anh nhá. Ai đâu. Ủy ban Thường vụ Quốc hội chỉ đạo các cơ quan làm phát lại để phân kỳ Ok. Hả? kỹ lưỡng lần này thì Rồi, tiếp tục đi ha. Nè, nè, nè. À, wa. Nè. Plei kơ tơ̆ng. Či plei anai čang wa, mơ̆ hăt plei anai, kâo hăt wai lĕ anŭn, kâo wai anai. Các đại biểu chỉ ra những vụ tai nạn. Kâo hăt wai lĕ anŭn anai, kâo kơ, či plei čang lĕ wa. Plei kơ anai, bun anai. Bun anai kâo, ya. À, ok. Ya, mă, rồi, ok, nè, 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 nè. Ơi, là bao nhiêu, là bao nhiêu năm nộp cho anh em đó. À, đây. Nè, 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 đây. Mà nhưng trong hiện tại chúng ta chưa giải Ok, đi, let's go. giải phóng mặt bằng là cực kỳ khó khăn. Đợi làm xong rồi 5 năm, 10 năm sau tiếp tục giải phóng nữa. Tôi nghĩ rằng là giải phóng mặt bằng trước, đền bù giải phóng, nhưng theo giải Lăm kleng, mơi thông. Lăm kleng thông rê, plei kơ nŭk kơ rơ̆k tơ̆ng anai, lăm kleng gơh, klăm anai lah. Ƀu djơ̆ lĕ gơh, klăm anai. Đi mua gà. Đi chợ mua gà. Chào cô nhá. Anai, rơtô lĕ xe lah. Nè. Băt hung bơgah anai, xe. Nè. Jing anai mơi rai ƀă čơ̆ čơ̆ng mơi anai. Kanh ta lăng jing rai kla tơ̆ng anai, mơi mơñum pơ asơi anai. À, mơi kâo čơ̆k mơi ngui, mơi kâo rai ngui, kâo ba kinh. Đa plei Sung Kăt anai. À, Đức Cơ. Xã Ia Kla. Xã Ia Kla anai. Tơ̆ng anai, bắt đầu mơi tơ̆ng anai, mơi lĕ anai, kla tơ̆ng ta lăng mơi ngui mơñum pơ asơi ha. Anai, tơ̆ng anai jing hlăk sao ƀong, năm mông kem anai, mơi jing mơguah anai, ta lăng kơ ƀing ayŏng adơi ta dŏ čuh bui. Čuh bui pă anai, anai, ñu dêh. Anai, rê 27, blan klâo, thun 2024. Ñu tơl rê bui mơ̆ng plơi Mrŏng đơi, rê mơtaih kâo pơ sang mơi anai pơ plơi Sung anai, plơi Sung Kăt anai. Kâo bơni ñu lu dua ơi yă ñu, ñu hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai, ñu čang ngui mơ̆ng kâo ngă ayŏng ngă adơi. Ñu ngă rê bui ñu kơ mơi rê ngui kâo. Rê čuh bui pơ anai. Anŭn yơh kâo bơni gơñu lu biă mă, gơñu thâo khăp, thâo pap ngă ayŏng adơi, ngă ayŏng ngă adơi. Mơ̆ng anai Ơi Adai ñu brơi tơlơi pơmĭn, ayŏng adơi ta khŏm thâo hluh. Kâo dêh, kâo dŏ mơ̆ng ataih dêh, dŏ mơ̆ng čar arăng dêh. Gơñu dŏ pơ Việt Nam anai ƀuh anai rê, tơdang thâo krăn kâo glaĭ, gơñu khŏm gir rê ngui kâo, tơmŭt laih ñu rê ngui kâo. Anŭn tơl rê anai tơdang, tơl rê bui gơñu truh tơl sang kơdơ̆ng. Kâo bơni dua, kơ bơnai ñu, ană neh ñu, ayŏng adơi ñu, amĭ ama gơñu, ang mang Ơi Adai tuh tơlơi. Mơi gơñu mă bruă mơ̆, tơlơi lu hloh dơ̆ng, hiam klă dơ̆ng, lu hloh dơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆n ƀă kâo ƀu thâo hiăp lu. Atê. Lŏn tơnah atê tui kơ rĕ tui. Atê, kơmung anai, atê. Anai, krêt anai. Krêt pơ Việt Nam anai, mă, hă, rơhŭ wĭ, hă, ƀơ̆ng wĭ. Kâo jao kơ anai mơ̆ng anai. Pă lĕ. Tơm kơ ñă thôi. Ơ, bơni lu, hă. Mơ̆ng ană kâo blơi tang kâo anai ñu blơi. Kơ ta tơl Việt Nam năm pluh tơm triệu anai. Ơ. Mơ̆ng anai. Mơ̆ng anai anai. 11 triệu čen Việt Nam anai. 14 triệu. 14 triệu čen Việt Nam anai. 700. 700 đô anai. Ƀu, tơm ôn hơlah. Kơ anai mă ƀai, kơ anai mă lăk kâo tơ̆ng. Kâo hmâo anai, mơ̆ng anai 75 triệu. Nah. Kâo hmâo mă. Mơ̆ng anai anai. Ơ, bơni ah. Anai, anai. Ta đơi năm brơi arăng ah. Ơ, ok, ok. Kâo kơ anai anai. Rem ta ih nao pă khŏm rem ta poi. Rồi, ok. Anai, jing čoh čơ̆ng mơ̆n anai. Hăng tơlơi ta mơ̆t mơ̆t yơh. Hăng tơlơi ta năm mông keng kem ñu ta mơ̆t mơ̆t. Anai jing teh anai. Čoh čơ̆ng mơ̆n anai. Khêng, khêng, kâo anai. Yơh. Khêng hăng yơh. Tư đi yơh. Tư đó, tư đó, khêng đi kia yơh. Khiêng đã, khiêng đã. Khăn klông ạ, klông ạ. Ƀu ngŏng hă. Mơ̆n lăm ngă ta tơl hơmă lui. Ñu lĕk hĭn. Ñu ĕp si hla bơi ta hĭn. Lĕk. Anai, anai, ñăm tañ anai. Ăt tơčơ̆ng anai. Ñăm tañ, tañ ƀăl. Pơ anai yơh tañ kĭt anai, tañ ƀăl. Ơ, bơni ha. Yah. Hai mă ñu anai, hai kơ mă ñu anai, kơ wai anai. Anai, bơni ha. Čah anai ha. Čah anai. Anai, mă, anai. Anai, anai. Anai jing pơčao pơ, hă bĕ. Pơčao pha pui. Jing anai, ta anai lăng, yŏng anai, ta pơčeh, nuk anai. Alah. Anai, anai. Pha čơtơ̆ tơ̆ anai. Krăn anai, krăn anai ră ruai pơmui mă anai. Alah. Nghe lŭk ñăm tañ anai. Ơ, đúng rồi, ñăm. Rơ̆k wa kain tơlăng. Ñăm lah. Em tañ, em tañ ƀă. Lŭk năm brơi yă seng. Mơ̆ng anai tong krô, dang krô, năm brơi ƀơ̆ng huă, asơi ƀơ̆ng bi mah, năm brơi dua mơyă mơmiă. Anai dơ̆ng plĭ dơ̆ng, lŭk plĭ nga dơ̆ng, anai gah anai. Huă gah asơi kain dơ̆ng. Anŭn mơ̆ lah. Lăng đi. Ñăm lăng, ñăm lăng lah. Kon. Ñăm lăng lah, ñăm lah. Rồi, giờ các bạn cho đấy, cho. Pip, pip, pip. Ơi, wah. Phải là bọ. Đó, lom lom bên đây này. Bọ mị nhỉ bà? Mị nhỉ su. Nun. Wah, ăn là có phải thao phe, con cái này, này, dịch phải thao nhập, dịch, dịch cầm lo là. Bạn cho anh em mà ngon ngam lom lom nữa, anh em là. Để tại cho. Hả? Chưa chụp lửa. Ờ, cứ để đó. Đó ăn ngọt hơn. Rồi, để cho ñăm rơmă anai lah. Tăng lŭk tơña tŏk anai, ơi. À, ok. Alah, tăng čưng wah, ya tong mơi đôi čoi. Ôi, cái con đường, à, không, không tách được. Ôi, vậy bà Hạnh à, khi nào hết xăng rồi, mình, Tơ̆ng anŭn lah kơ ta čing anai kơ review wai tơlơi kơ tơjăng tơ ai kơ mơi ñu mă prăk, ñăm rơ̆k čing tăn tŏ tơdang dah rơi kơ tơ̆ng tơlăng tơjăng tơ ai. Mơi ñum mơi wai sai ha. Anai ia kañ anai. Anai ia kañ anai. Anai bưn anai. Ƀu thâo ƀă đa anai. Anŭn anai. Anai, seng. Seng ñăm, ñăm anŭn anai. Anai ñăm anŭn anai. Prong đôč anai, ƀu thâo nŏ anai, ƀu thâo ƀă anai. Anai bưp lĕ. Săp. Anai kơ ñu kơruh anai anai. Măt lah khăp hmel lih bal. Ƀơ̆ng čañ anai rĭm. Tui anai. Kơ ƀơ̆ng čañ anai anai. Ƀơ̆ng čañ anai rĭm ta biă. Ƀơ̆ng. Tui ñu kơ măt sĕ. Măt sĕ sa khăp hmel anai. Dơi kơ dơi mĭ hma yơh anai. Đah kơi dua mơi yơh đah kơi. Anai mĭ yơh anai, mĭ Dilan anai. Mĭ kơ anai anai. Mĭ ñu ruă mơ̆n ba ñu ring rai, khŏm ƀuh gia ƀô̆ kơ anai. Tơma jangan kơ. Anai hma yơh, Mĕp. Hma yơh anai. Anai, anai, yă anai, mă ngan hma yơh. Tên. Anai, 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 bia kơ anai, anai. Anai mă ngan, mă ngan. Yă anai, anai. Anai mĭ ñu anai. Kơ lĕ nao ñu pai pơ̆n tơ̆ng. Ñu thân thơ anai. Thân thơ, thân thơ anai. Anai bưp anai. Anai lah. Anai lah. Anai bưp ngă kơ mơ̆n anai. Kơ ƀu ƀuh. Ñu mơ̆ lah brơi yơh lah. Pap ñai hă mơ̆ hă. Adơi, adơi, gơ̆ dŏ ană. Kơnh, hmua ra kơnh, mơ̆ kơnăk. Anai bưp anai anai. Ƀu ƀuh lah. Anai ƀu ƀuh anai anai. Anai, mă ngan wa đah mơi anai. Ñu hai anai. Kơ wa đah mơi anai. Gơ̆ anai, wa đah mơi anai. Alah. Alah. Kâo lĕ ană mơ̆n kơ Alex kâo ƀu thâo găn ñu. Alah, hăng klai ƀu rŏ, ƀu rŏ kơ gơ̆n. Pap ñai kâo. Anai ƀuh ñu anai kâo, ih blang đa mang, anai ƀuh ñu anai kâo. Ih lăng čô kâo. Ĕp ih lăng. Ƀuh ih anai ñu pơpah kâo, pơpah kâo ta ƀu ih. Jahat čô kâo ƀuh jahat kâo thut anai. Pap kâo. Kâo ƀu thâo anai kâo lĕ. Kâo lĕ yŏng kâo, yŏng kâo kuĕ kâo tơm brơi, anai lĕ čang kâo kơ khăm brơi bưp ih mơi. Kâo lĕ ih, lăm anai kâo pơmĭn kâo ƀiă pĕt, kâo ƀiă pĕt, kâo huĭ kâo ƀiă kơruh. Kâo huĭ kâo ƀiă kơruh sĕ ƀu hmâo. Ai lah. Lăm tơña mă. Ai, ai, ai. Tơ kâo ƀu dŏ anai klâo thŭn. Ĕp anai nao ñu ñik lah. Wa ñu ƀuh anai bưp ñik wa ñu pơpah yă ñu, ñu pah ngan ñu laun. Anai lăng ñă lăng anŭn anai, anai lăng kơ anai yơh. Ƀuôn Sao anai. Anai ta ñu anai, ñăm ta ñu anai, anai ñăm ta ñu anai. Anai ñăm tơtah, ñăm tơtah anai. Anai ñăm ư yơh. Anai kơ anai. Anai hla tơk ih. Tơk. Anai ñăm lăng ah. Anai ñăm blang anai, anai ñăm. Anai blang anai. Anai blang anai, anai ñăm blang anai, anai ñăm tơk. Anai, anai ñăm nŭ. Đi được không? Alah, anai ñăm kơlang anai, anai. Tơmơ̆ng anai. Anai, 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 dŏ. Alah, alah, lip lah. Dŏ. Kơ anai apa dong? Anai. Mơ̆n lăi mơ̆n dong, mă ñu pă lĕ, yua mă ñu kơ mă ñu lĕ. Adơi anai yơh. Mĕt lan ñu, dua ñu mă lui. Kâo kơkuh bơni abih bang ƀing ta, ta kâo čuă mơ̆ kơkuh bla. Tăm brơi kâo tơña dua kơ ñu đôč. Dua kơ ƀlĕ ñu wa anai. Ơ, kâo tơña dua kơ ƀlĕ ñu. Ñu dua kơ ƀlĕ ñu, sa kâo. Ƀing mơ̆ pô lui ôh. Dŏ, dŏ anai anai. Dŏ čĕ anai, dŏ čĕ anai. Dŏ čĕ anai. Ri, ri, gơ̆p čĕ. Kâo tơña anai. Kâo lăng dua gih anai hiư̆m. Ñu ñă rai bui, ñă rai nŭ. Mă ƀĕ a, mă ƀĕ nŭ prŏng ƀơi, bui prŏng ƀơi. Ƀuh ta čoh tơ čang phang gring ƀơi. Anai anai kâo tơña dua gih. Pơ ih teh bui anai, ih teh hiư̆m anai. Hlak iâu amĭ, hlak iâu ama, hlak iâu čang, hlak ngă ayŏng adơi. Pô mă lĕ, wa, kâo ƀu thâo, kâo tŭ yua pă ñu. Mơi ƀu thâo ôh. Pă ñu lĕ ană gĕt, ñu lĕ iâu ama lĕ ama, iâu lĕ amĭ, amĭ, iâu ayŏng, ayŏng, iâu adơi, adơi, ngă ayŏng adơi, iâu pô lĕ iâu pô. Ayŏng pă ñu, ôh, kâo anai mă lui lĕ pă ñu, kâo anai kâo ƀu thâo ngă amĭ ama ôh. Kâo ngă, yua kâo hmâo tơlơi đaŏ ƀơi. Yua ñu hmâo tơlơi đaŏ ƀơi. Ñu ƀu thâo iâu amĭ ama ôh, ngă ayŏng adơi đôč. Hơ̆n, ayŏng adơi, čăk yơh, čăk. Kơ dih dah lĕ kơ ñu ƀu djai pai răm mơ̆n anŭn. Lĕ anŭn gơ̆p mơi pơ anai mơi tih mơi tih pia mơ̆n, lŏ thâo klaih lĕ ƀu kơ dih. Kơ lĕ anŭn. Gih tĕ ia wa soi. Čao lĕ ƀơi ană ñu. Phim dŏ pơ anai. Lăng anai lăng rai dua ñu mă anai. Anŭn anai wa anai. Ơ, lăng anai lăng rai. Sa neh ñu dih. Ană mai ñu dih. Hlim. Dŏ pơ anai anai, sa mai ñu dih anai anŭn. Ayŏng adơi pơ anai ƀu hmâo tah lơi dơ̆ng. Dŏ dua kơ ñu hlim ñu ƀơi. Sa dih ta ƀu yap. Yap mơ̆n ană neh ñu hmâo mơ̆n anai, mă bruă ƀă ƀơ̆ng ană tâo ñu anai. Anŭn. Anai, adơi pô ñu hmâo amĭ. Mĕt lul ñu anai. Adơi dŏ mơ̆n ñu ƀu ƀă rai anŭn. Kơ ƀă rai, kơ rai mơ̆n. Kơ tŭ hŏ. A, lĕ anŭn. Dua kơ ñu lĕ ƀuh, mơi anai ngă ayŏng adơi đôč. Wa, mơi găp tơ mơi hiăp tơ mơi. Mơi ƀu thâo ngă lĕ, yua amĭ ama dua klâo sô măm ôh. Dah hiam mơ̆n. Anai lĕ ñu dŏ dêh yua kơ hơtai. Glăi dŏ pơ čar lăng dêh. Lĕ ñu ñăm tơm ră, lăng anai lĕ dŏ dua kơ ñu ih ƀơi. Mă dua ñu bim ih ƀơi, mơ̆n kơ pơ anai ih ƀơi. Sa buh, sa dui, sa dui, sa gŭ. Hơ̆n anai wa anai. Ơ, jing ñu ta ngă ayŏng adơi. Lĕ ta hiăp dêh tha, ta hiăp tơm yang, tơm tâo, tơm đa gơ̆ hmâo ñu ñăm tơm ră lăng rai. Ñu pai ñu soi. Kiăng čơnao. Ta lĕ, jak thâo gĕt thâo khăn im lĕ anai. Čă iâu anai, iâu rai, čă lăng anai, lăng rai. Ñu gŭ kơ hma ñu anai. Hma ta mă, kơ hma mă anŭn. Tŏng lơpong anai jĕ ƀơi. Ƀơi ring ta, ƀơi plei ƀơi ta. Ƀơi đăk ƀơi ñu ôn păm brơi. Yua truh anai dơ̆ng anai. Lĕ abih bang sang anŏ ta. Ta hmư̆ abih. Ta ƀuh kơ. Ta thâo abih leh. Ră anai jing nŭ djai pai răm ƀơi. Mă ƀĕ a, mă ƀĕ lel. Mă lui anai ƀơ̆ng lĕ ƀơi, nŭ ñu ƀơ̆ng lĕ ƀơi, bui ñu ră anai. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng ƀĕ đôč yơh hă. Ƀơ̆ng ƀă u soh ƀơi, ƀơ̆ng ñă đôč ƀơi, mơ̆n kơ tơphat lĕ ôh. Pơlă pă hă ƀơi. A, wa ñu. Anŭn. Ñu tơphat lĕ mơ̆ng gĕt, ñu dŏ dêh yua kơ ană ta hă. Anŭn. Pơlă pă ƀơi anai ƀơi. Ană ƀơi ñu hmâo mă hơbô tơbô ƀơi. Ñu dơ̆m ră tơ mơ̆ng. Ñu hmâo pă ñu hmâo čen. Ñu hmâo čen gĕt ôh. Lĕ ƀơ̆ng ƀă hơklah anŭn. Pơră pă anŭn ƀơi kơ anăp anŭn, anŭn, anŭn. Anŭn gaji dơ̆ng hiư̆m pă gĕt hiăp hiư̆m pă. Gah ih, ama ñu hiăp hiư̆m. Bơni kơ mĕt nŏng tơi hă. Ngă kơ lĕ. Su kơ mĕt nŏng kơ ayŏng adơi. Yua kơ ñu čang hmâo čăt. Hmâo kơ tơ ai kơ ñu, kơ ayŏng adơi kơ ñu lu mơ̆n. Dua kơ pă arăng mơ̆n. Ñu čang su dua čăt ñu, hñŭk anai rai, lăng anai rai. Ăt kơ tơ čă tui pô kơ ñu mơ̆n. Thâo su, thâo ngui, thâo ak. Hăng arăng. Thâo ngui hiam, ngui, mă djeh lăng tui ih arăng lăng tui kơ mĕt nŏng ayŏng adơi. Čŭt ta mă su, čŭt ta mă su, ngă tơ yŏng. Ih gĕt hăng ta ngui mă čŭt. Ih ta khăp năng gơ̆l, kơ lĕ lăk rơtih kơ ta lăng lĕ mơ̆ng hŏn ƀing ak, thâo su čĕ čŭt. Thâo ngui mă hăng arăng hiam ak ai. Kâo tŭ bơni ak mơ̆n. Ih su čĕ ñu ta. Ih gĕt. Kâo bơni tôm kơ mĕt wa anai ră ruai kih soh đôč. Ñu kơ ñu čang kơ abih bang ană bă ñu. Kơ tơi ñu hmư̆, kơ amĭ ama ñu thâo. Hnal ñu ama hnal anŭn ñu ră brơi kơ ôh. Ăt kơ tuh ak mơ̆n tuh kih mơ̆n ñu ră anŭn ƀu hmâo sai ôh. Ih gĕt ñu, đĕ tui dua ñu hmâo tơlơi khăp. Ñu lăng anai rai dua ñu thâo krăn wah ñu dŏ tih riah kơ ană hăng tai. Ih anŭn, ih. Yua ñu khăp dua ñu ƀu čih mơi pơba brơi ôh, ƀu čih mơi tơi ñu pơ anai pơba brơi, yua kơ ñu pơkhăp anai rai dua kơ ñu, mơi tui yua tơlah. Bơni kơ abih bang kơ hiăp dua anŭn lah. Ih dơ̆ng. Pơmĭn ih dơ̆ng hiư̆m pă lĕ, ih dơ̆ng lĕ. Ră, ră lăng ih pă. Hơget ih dơ̆ng hiăp. Hơget tơlơi hiăp mơ̆, bơni Ơi Adai pơala lĕ. Ƀuh gai taih bui hơget mơ̆ kơ lĕ anai, ta anai wĭt tơnap, djai tơnap anai, pap ñai yơh, nik anai djă kơ bui puăk, puăk. Yơh, dua tă mơ̆n djă dêh gŭ tai hơget pluh pă thŭk mơ̆n ngă hơget ôn lĕ pap ñai yơh. Kơ lĕ anŭn djơ̆ lĕ. Pla tơ mi lĕ, anŭn kâo tơ hao phiu sik. Lĕ, kâo lĕ, kâo tơ ngă hao duăm. Kâo ngă hao duăm, anŭn. Huĭ lĕ Việt Nam anai. Anŭn kâo lĕ, ƀu hmâo tơlơi mĭn ta. Anŭn, bơni ñu yơh kơ lĕ anai hăt ngă phung tôm, kơ lĕ ngă dơi yŏk, sĭt ngă dơi yŏk ngă tơl tuh, tơl djai, wai tơl găp anŭn. Ĕp anai, ĕp gai, yua mơ̆ dŏ tai. Mơ̆ng ană kâo anŭn, ĕp anai gai, anŭn juh ñăm nuih lê, nuih lê, jao. Ană kâo kar kaĭ gơ̆, kar kaĭ, anŭn jao anai, jao gai, ĕp anai gai, dŏ gơ̆ pih. Yua mơ̆ ƀu hmâo tah nuih anai nă, sa mơ̆n kơ sa dơi kơ ană kâo. Mơi lĕ ñăn phung čah loi čah ƀai ƀu hmâo nuih ta. Mĭ kâo djai lơi. Hă? Mai kâo djai lơi. Hmâo ta. Kâo ƀu hmâo nuih ta. Tơm yơh. Ñăn kâo lăi hăt mơi hiam lô. Mĭ kâo hiam lô kâo ôn yơh kâo. Mĭ kâo mĭn kâo ƀu hmâo nă nuih. Brơi pai mă hiăp tơm. Jing ăp dai dơ̆m anŭn. Kâo bơni mĭn kâo pih păng kơ čô ƀing ta hmâo rai kruh kơ anai, ti yăm kơ ai kâo, mơ̆ng tơring kơ hmơi rai. Kir tơring rai kâo ñu rai, rai pơ anai pĭ čĭ, ti ñu ƀĕ hmơi kơi sô̆ yơh. Kơ nao kơ lĕ ti ñu hmâo 140 cây số. Pĭ čĭ. Anŭn yơh, kâo bơni mĭn kơ, pơ̆t kơ, tơlơi mơi, wa anai, mơ̆ng blung jing, đa đa anai. Blung ñu, kâo bơni mĭn, jing Ơi Adai jing tăng pơčrâo kơ hăng anai. Kâo tŭ pĭ ai mĭn, mơ̆ng mă čơ̆ng hăng mă jai wai lăng anai. Kâo ƀu wai đah mơi, mă kâo ñăp rem đă điện thoại kâo. Kâo nik ñu, mơ̆ng anai kâo tŭ bất ngờ, tŭ pă kâo tŭ bất ngờ, ƀĕ kơ đah mơi kâo tŭ bất ngờ, kâo ñu tŭ bất ngờ. Ơi Adai ñu pơkhăp mă ta jing. Jing đŭng sơ̆ phăn đan, ñu Ơi Adai ñu pơčrâo hơnai, kâo tŭ bơni mĭn. Kâo ƀu thâo ñăp lŏm anŭn jing kâo rơngơi anŭn pĭ jơ̆ kâo rơngơi čang kâo hmâo mŭk hmâo krăm ôh. Ñĕt kâo rơngơi anŭn mơ̆ng bơni kâo mĭn bơni mơ̆ng Ơi Adai mĭn păk mơi hmâo čơ̆ng tơyŏng, hmâo čơ̆ng anih wa anai. Anŭn mơ̆ng yua mơ̆ng Ơi Adai mĭn ñu pha pơmơi anai, tơdah ƀu hmâo Ơi Adai mơi ñu hmâo pơthâo pơbŏp, ñu hmâo pơbŏp ñu tơyŏng anai. Kâo ƀu thâo ñăp lŏm mĭn, anŭn, kơ ñu kơ anih wa đa, ôh, rai mơi anai, kơ đa la, dŏ kơ glai, dŏ kơ nah, pap krăp ƀu hmâo, mơi ƀu hmâo, mơi rơmơi anai, yua ta, čang ñu tơyŏng, ta gah glai, ta kơ, ta lăng kơ ta jing ta hmâo kơ duyên anai, yua kơ duyên kơ hơ̆k kơ ih ñu ta hmâo ñu, anai rai ƀing tơkhan anai. Jing kâo lăng kơ ih, kâo lăng kơ ih, mơ̆ng blung sa dua anai kâo ră anai kơ ih, pap krăp čăk, pha lĕ kâo hlăk dua, kâo tŭ bơni mĭn ƀai ñu anai, anŭn kâo lăng, ôh, anai dŏ tơkhăp, anai jing pĭ jơ̆ mơ̆ng anŭn anŭn tui tui anai, pơ mơ̆ng Ơi Adai ñu pơčrâo kơ anai. Anŭn kâo mĭn nao mĭn rai, klai mĭn hlŏm mĭn kâo. Pĭ jơ̆ kơ jing đă. Jing ƀă kơ jing čoh tăk, čoh tăn kơ jing ƀă kơ hmâo. Yua anŭn kâo čă tơ klai kâo, kâo yuen kơ ih ĕč lah. Anŭn kâo bơni Ơi Adai, bơni Ơi Adai. Anŭn đe gir rai ƀuh ƀă kâo, phun kâo, ơi ñu, ơi ñu tih. Kâo bơni gih, gir rai ƀuh ƀă kâo rai anai. Kâo bơni dua, tơlan dua kơ bơnai ñu. Mơ̆ng mơi dŏ pơ dêh yơh, kâo ƀuh ñu tăng mơ̆ng YouTube, hơget anŭn jơ̆ng kâo kết bạn anai mơ̆ng ñu, ñu kết bạn lăm kâo yơh, ñăp nao rai hơget. Kâo bơni mơ̆ng kơ ñu, kruh rai anai lĕ Ơi Adai ñu brơi čang dua mơi pơbŏp, lĕ pơbŏp. Anŭn. Kâo dŏ pơ dêh anŭn ñăp anŭn nao dua mơi yơh. Ñu hmâo klơi ruă nuă hơget anŭn kâo ƀu hmâo lĕ, lu, mă hlak anŭn pha glăi pap. Ñu nuih ruă nuă. Kâo pơ dêh đe ruă nuă mơ̆n. Anŭn pŏng glăi anai anŭn, kâo ƀu ngă, kâo ƀu laĭ ôh kâo glăi, kâo laĭ gre yă wai anai glăi. Ñu ƀing ñu anai. Ƀơi ih glăi mơ̆n wa kâo laĭ kâo nơngai, kâo ƀu laĭ ôh, arăng ƀu brơi ôh kâo glăi. Nơngai gre wa gih. Đah mơi anŭn glăi kâo laĭ. Wai đah mơi anŭn glăi. Ơ, hmâo laĭ anŭn. Glăi tơm ih, laĭ wa laĭ kâo. Glăi tơm ih, ha. Ñu laĭ mơi wa dêh kâo laĭ gơ̆m lăng, kơnang yơh laĭ Ơi Adai lu yơh kâo laĭ. Đah Ơi Adai brơi kâo glăi, kâo glăi kâo laĭ. Tui anŭn. Kâo brư̆ brư̆ dơ̆ng anŭn kâo plai wĭ yan ha blan, anŭn kâo plai hŭt juh, hŭt juh đôč hmâo. Kâo plai dŏ ha blan hmâo. Anŭn tơpă ñăn. Ơ, anai yang lăi brơi ih glaĭ yơh anai. Kâo lăi dah glaĭ yơh anai. Anŭn. Truh rai mơi glaĭ ƀơi anai, anŭn gơñu. Yua rai kâo lăi čang rai ngui hơget. Ơ, kâo lăi pap ñai gih ƀu thâo gah mơ̆n, kâo ƀu thâo gah mơ̆n. Lăi čang ngui anŭn tui lăi tui hlai Ơi Adai ñu pơhaih pơtai yơh kâo lăi. Anŭn. Anai kâo bơni ƀing ană mơnuih dêh dêh. Mơ̆ng ataih mơ̆ng jĕ rai. Puh ƀô̆ kâo rai anai, kâo bơni lu, bơni mơ̆n lăn lu. Dêh năp, ih hiăp ih dơ̆ng, dua ta juăt mơ̆n, dêh dăm anai mơ̆n dua ta. Kep, kep, kep lĕ čang. Wa yơh, kơ ta ră mơ̆ ia biă glaĭ ană neh kâo. Ană neh kâo, ană neh ih kar kaĭ, mă tơ tơ rai pơkŏn dĭ dai glaĭ dih, kơ ñu su sĕ pô ñu, su sĕ anăn pô ñu, su tơ ai pô ñu, su juăt pô ñu. Yơh, wa pô ñu, yơh, neh pô ñu, mơi mơ̆ ră kơ ôh dĭ anŭn. Mơi pơnă rai čang yĕt lĕ. Čang ak wa, čang djŏp, čang djeh wa, čang su sĕ phung wa, su sĕ kơ tôm ta, su sĕ brơi ta, su sĕ čam wa ta. Yơh, ta rơmô klai git gŏt, ƀu hmâo ôh, yơh, yơh, dah. Anai, wa dah. Mŭt, mŭt, mŭt thâo anai. Mŭt, mŭt, mŭt. Čang wa kâo. Čô ta, wĕ lĕ, anai, čang ră lĕ, tơ̆ng anŭn, yơh, tơ̆ng anŭn, yơh, ñu kâo lĕ. Ñu anai, ñu pai čô, đôč kâo, ñu mơjăk. Yă, dah kâo dih ană. Ôn ñu mơjăk. Ƀơ̆ng sai pơdih ană, dah kâo dih, dah kâo dih ană. Ñu mơjăk kâo lĕ. Čuăt čê, dah kâo dih, dah kâo dih. Ñu mơ̆ng plă neh, kâo ƀu thâo yơh kâo lĕ. Dah sai, dah sai. Ngă čuăt, ñu đĕ đĕ, kâo lĕ, ñu đĕ tŭ. Kâo ƀu thâo ih lĕ rai. Pô lĕ kâo nao pơ plơi mơnơ̆ng pă ih lĕ rai, ôh, lă ôn kâo, kâo lĕ. Dah, nao, nao, nao. Pô dih. Ƀu thâo čem. Nao ƀơ̆ng sai kâo dih. Ƀu thâo čem, dah. Dah hai. Kâo kăt, ƀu thâo rai, kâo ngă nai. Ƀu thâo ƀuh, thâo gun, thâo gŏp, kâo čang tŭm ƀai, yơh kâo yap, rai. Ngă jing, teo ƀu dih mơ̆. Jing tôm yơh. Gơ̆ anai kâo hmâo mơnuih phrâo. Adơi phrâo. Lĕ mơi adơi phrâo. Mi lĕ today I got the new brother. New cousin. Yua gơ̆ anai kâo hmâo mơnuih phrâo gơ̆ anai. Jing ñu anai tháng 3 ngày dơ̆m anai? Ngày 27, thun 2024. Tơl kâo hmâo mơnuih phrâo. Kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi kâo pha kâo mơnuih phrâo. Yua kâo ngă mơnuih. Yua kâo ngă mơnuih 2000 čô, Ơi Adai mă đĕ. Jing ñu kiăng pha đa kâo tơngơi anai. Kâo bơni Ơi Adai abih bang pran jua kâo. Gĕt hmâo lăng ôn yơh, Ơi Adai yơh. Tơma lĕ anai, tiếp tục là kâo dơ̆ng. Kâo giới thiệu brơi gih. Mơ̆ hă? Tong ñu hă? Anai, anai, Yuan ñu juăt. Mơ̆ng anai. Anai. Lĕ yang adơi hơmĭ hă ơi. Lă anai á, lă adơi ñu. Adơi ñu hơmĭ. Yơh. Tơl mơi adơi ñu tơl kăt ƀuh ôh. Anŭn lă ană mơi ñu. Wa ñu dih. Tơl sang dih. Lă dih dua ană kơi mơi ñu. Ñu thăng ăn ƀơi. Bim anŭn. Anai, sang ñu dŏ, či kơ dŏ. Ană mơi ñu mơ̆ng anai, dŏ dua kơ anai anai ƀơi. Ană anai đĕ gơ̆ lăm mơ̆n hŏm kâo, ƀing mơnă mơ̆n hă. Alah. Anŭn, dŏ dua kơ ñu mơ̆ng anai. Chính thức lă sang anŏ ñu anŭn ƀơi. Dih tah mơ̆ yap tong tah. Lă leng anŭn. Mă pơkah anai tơ̆ng anai. Ring pơkah anai anai. Lă gah pô ñu ƀơi lăn soh. Mơ̆ anai ah tơmai anai đôč. Anai pô ñu ƀơi lăn soh anai. Truh pơ lu dih dih. Kơ lĕ, mĕt lĕ. Kâo lăng ƀô̆ ơi čang tah. Kăn leng anŭn. Ta kơkuh abih bang abih ta, dua gih mă ngăn. Gŭ mă ngăn. Mă ngăn pă gih. Čang gŭ mă ngăn wa. Wa gŭ mă ngăn wa. Mă ngăn, rui dơ̆ng. Mă ngăn kơkuh pơdih. Mă, anai, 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 anai. Mă ngăn kơkuh mơ̆ng anai mơi. Ơ, bơni lu. Ta ră anai ta jing adơi jing ayŏng. Ngă phung tôm. Ngă ayŏng adơi jing hơmĭ jing hơma. Lu kơ dưi, lu kơ buh, lu kơ dưi, lu kơ ruă, lu kơ ĕp, lu kơ lăng. Tơpĕt, tơpĕt, tơpĕt. Tơpĕt kơ dih anŏ, hai anŏ. Anai bum. Lăm kơi. Leh. Lăm kơi ta mă jin ƀơi kơi hă. Eng, eng mă eng hă. Ơi. Anai, yă, yă dŏ anai. Ñu ƀu dŏ lah. Mă gŏ kơ ñu. Kah čih dơ̆ng, kah gih dơ̆ng gŭ mă ngăn ƀing gơñu. Ơi, mă ngăn gơñu. Mă ngăn kơ anai anai, kah čih. Anai anai. Ƀing gih. Anai anai, mă kah mơi anai ha, mă anai ha. Anai, anai, plơi Kĕč anai. Plơi Kĕč anai. Plơi Kĕč anai. Alah. Kơ ngă granh ñu dŏ anai pơ anai anai. Dŏ. Alah. Ñu dŏ kơ. Kơ anai, kơ mă ngăn kơ gih anai. Kơ. Kĕč dŏ ha, kĕč ngă? Mă ngăn ngă ayŏng adơi. Kơ ñu abih bang sang anŏ kơ ñu mă ngăn, mă ngăn ngă ayŏng adơi. Lah ră anai ñu hmâo mơnuih prŏng, hmâo mơnuih phrâo. Jing hơgŏp pran jua. Hăng kơ čăn anai anai ƀă ngă ha. Yơh ƀă. Anai, anai. Ơi, mai, lĕ anai đun plơi ƀă mă mai dah anai. Anai, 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 anai. Anai ƀă. Ană mai ñu. Tŏ dua ñu. Ană mai anai dua ñu mai, amĭ ama ƀơi. Ôkê, ôkê. Ană lĕ ñu mơ̆n ñu anai. Lăng anai lăng rai. Ih dŏ, mă ngăn ih dŏ. Yơh. Đa đuan anai, anŭn anai hă, anŭn mơ̆n. Ơ, yang phŭt ñu. Quay anai či kăn. Lah, anai adơi. Kâo ta lăng tang yơh. Hăng kơ čăn. Hmâo pran jua gah adih lăng nao lăng rai, kâo anai mơi anai ƀă. Či hmâo lĕ mơnuih ƀă. Rai, met. Rup bit lĕ pô. Rup bit lĕ pô sang yang. Anŭn, pran jua mơ̆ ƀu hmâo mơ̆n, mă tang kơ anai mơ̆ hơbeh ao čre. Ao čre anai. Anŭn lĕ ta tŏ anai. Anŭn yơh. Alah. Tơm yơh. Alah. Kâo. Kâo, kâo, kâo. Čai dah mơi mơ̆n. Rit, rit, rit. Gơ̆n, mă kơ mơ̆n lĕ. Tăng ƀă, ao čre kơ anai, ao čre anŭn, ƀu hmâo, ƀu hmâo yơh mơ̆n. Quay ƀơi jĕ ƀiă, quay jĕ ƀiă. Kơpă đah kơi mă. Đah kơi, kơpă đah mơi. Anai, Ơ, anai. Ơ, bơni lơi. Ao čre. Ơ, bui mơ̆n, mă tăng ƀă. Mă ngăn, mă ngăn dơ̆ng, mă ngăn dơ̆ng, mă ngăn. Ơ, wah. Ơ, bơni lơi. Kơ dơ̆ng hăt găt. Ôkê. Hiam đơi. Bơr kĕp lăng ti mĕ kơ. Pŏk găng. Ăn kơ mơi băk lơ. Ê, čep bơ soi ya bum. Tŏng ngăn ñu. Pian ñu. Soi ñăm tañ anŭn. Kơ ñu. Bơsơ ƀuh kĕt ôh. Ĕp bơ pian. Lĕ soi ñăm tañ ñăm tŭk anŭn. Ñu, hơbăng ñăm tañ ñăm tŭk. Sem bơ pian hŏ. Čep ñăm tañ ñăm tŭk anŭn. Kơ. Pian ya bum tŏng ngăn. Anai. Anai, kăn. Sô sal, lơ̆m mă sô kơ sal. Ia tih, ia, ha, ia. Čŏk lăi. Milan. Woo. Ƀơ̆ng anai. Hê. Kơ čŏk anai, ñăm. Ơ, anai ƀơ̆ng anai. Anai, quay ƀơi anai anai. Ôkê. Bác, lu sang ñum ya. Ñăm, tŏh ñăm mơ̆n kơ. Kơ anŭn ñu soi, ñăm pơ ƀing mơ̆ ñăm dơ̆ng. Ai, ƀu hŏk ai hơi, Yuan lăi chúc ăn ngon miệng ha. Čao. Anai, anai, anai. Čao, čao, đuh ya. Anai, anai. Sĭt, đuh ya, ƀơ̆k, lĕ, mơi miếng thịt bò bên này chưa có này. Đây chưa có này. Xa quá. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, anai bum. Ƀơ̆ng čă. Ƀơ̆ng čă mơ̆k anai. Ñăm tŏng ih ƀơi. Anai lăp lăng, anai kơ dŏ hmă čă soi mơ̆ng anai bum. Hmă čă dua mơi. Làm gì này? Dua mơi. Ƀuh ƀĕ tơ̆ng rup tơ̆ng phim đôč. Anai ƀuh yơh mă samơ̆ dua mơ̆ hơdang. Alo, ok, bơni ha. Bơk lơi ha. Alah, čăk. Wah, wah. Wah, čăr, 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 čăp ƀơ̆t ñăm lap. Bang, ah. Balik, balik, balik. Balik. Mịn ñu. Ƀiă lah. Ñu mịn ñu, mĕt ñu ƀu bi giới thiệu kơ kâo. Mệt wa. Anai, ia kâo mă hmưi anai. Ơ, kâo bơni. Tơ̆ng băt wa. Băt, băt, kâo bơni. Ơ, anai, anai. Ơ, bơni. Ta. Anai, tơ̆ng hmưi kâo anai. Kâo thâo wa, kâo thâo. Lah dih gih hăt ngă nă gĕt gih ling lak. Brơi pơ dêh lan yua kâo ñăp hrŏm gih. Ling lak lagi. Anai, anai dêh. Mă ngăn. Hơtuh hă? Hơtuh. Mơ̆n kâo nă mĕ kâo mĭ ma, ai dua mơ̆. Ai dua yak lĕ. Ai dua ai. Kâo. Alah, weh. Mă ngăn čih, weh. Kâo bơni. Bơni gih. Băt băt gih tah gih. Lah dih gĕt hăt ling lak, yua kâo thâo, hă? Dơ̆ng kâo kơnap lĕ gih mơ̆n, gih kơnap lĕ kâo. Ơi Adai ñu pơgop hĭ ta. Ơi Adai pơgop. Phải không? Ok, bơni ngăn. Ok. Ƀai anai čoh đơi, lĕ, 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 yŏng tơ̆, yŏng pơ anai. Ai lĕ ñu mơñum. Alah, ok, mă ngăn yơh. Băt wa. Ang lăi kâo mĭ ma kâo ñu lĕ lah hlâo wa. Anai kâo tơ̆ng kâo mă ngăn anai. Tơ̆ng tơ̆ ta. Anai, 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 anai. Anai. Mă. Anai mă. Mă ngăn anai. Anai mă ngăn anai. Yŏng. Nah, kâo mă ngan nah, kâo mă ngan nah, kâo pơpă dah, kâo pơpă dah. Tăng pơpă lĕ ih wa. Tăng pơpă lĕ ih wa. Ôkê, ôkê. Nah, nah, nah. Nah, tơ. Ơ, glaĭ wa. Ôkê. Glaĭ wa, glaĭ wa, glaĭ. Ôkê. Ôkê. Pơpă dah. Kâo hĭn tŏk kuĕ kơ ñu. Tŏk kuĕ. Ơ, hĭn tŏk kuĕ. Tŏk kuĕ kơ ñu kâo tê mĭn, ơ, tê mĭn tê gŏ hă. Không say không về. Ơ, pô kơ dih hă. Mă ñu rơgah kâo tơ̆ng, kâo rơgah ñu tơ̆ng hă. Dih rơgah. Ơ, anai, mă ngan lah, anai, yua dai. Kâo pơpă lĕ wa, bye bye hă. Alah, alah. Tah pơ rŏk ñu neh. Tah kơ rŏng, tah kơ rŏng. Bơni. Kâo bơni dih, rai ngui kâo kruh dih, kâo lăm. Bơni. Lơ. Hlâo kâo tơ̆ng đam dih kơ gih, rai ngui kâo lăm. Ôkê. Kâo lăm. Neh, bum. Hlâo kâo tơ̆ng đam kơ, kâo khŏm ih rai bưp kâo dŏ wơ̆t. Ôkê, ôkê. Rai bưp tal dua. Kâo ƀu eng. Mơ̆. Bơni. Dah, dah. Anai kăn čih lĕ, kăn čih lĕ. Hôi. Dah, dah. Dah, dah, dah. Ôkê, deh, deh. Ƀing anai gih glaĭ hiam yơh. Ơ, gih glaĭ hiam. Ơ, gih ñu mơ̆ng ta, gih glaĭ ngui ta pơ anai. Anai lĕ kâo yua met mơ̆n, met ling ma bĕ. Ơ, glaĭ hiam gih. Kâo bơni, kâo bơni, lu hloh. Mă lĕ. Jĕt hmâo lă met. Kâo dah. Bah hiăp lĕ. Kâo bơni. Yua kâo glaĭ. Bưp ja ƀô̆ gih, pơtă gih. Kâo lăng nơ hlăk la. Wah năm brơi rem dih kâo đei lui lĕ gih. Bah hiăp lĕ gih. Kâo dŏ čar arăng, dŏ dêh arăng. Kâo lăi gơ̆ anŭn, ƀu hmâo mĭ, ƀu hmâo ma. Ƀu hmâo mĭ. Gih lăng nao rai dŏ mơi rai gih ngui nao rai hiam. Dŏ hiam tui, glaĭ la čô čĕ ană neh ta. Kông yong ta tôm anai bưp. Kâo bơni, hlâo dêh, kơnh kâo mă anai dêh lui glaĭ la dih. Wa mơ̆m ñu, wa tơ̆ng ñu kâo kơ anai mơ̆ kơ ñu. Kâo kơ anai mơ̆. Kâo ƀu lui. Kâo ƀu lui. Yua dah kơ ñu ƀu hmâo hiăp mơ̆ng kâo. Bah, kơ ñu lă bruă ta tăn anai ñu ƀu ƀăng kâo anai. Kâo lăi păt. Kâo lăi kâo anŭn pô sang kơ ñu. Kâo bơni, kâo bơni. Anăm met. Bah. Kâo bơni. Ôkê. Kâo bơni. Ôkê. Nă, nă. Nă, bye bye, nă hiam. Ơ, nă glaĭ hiam mă. Bye bye. Nă. Ƀiă anai, neh bum glaĭ wa. Gơ̆ dŏ kơ dêh dŏ dŏ neh bum git mơ̆n, dŏ dŏ yang dêh rawen anai.